Mabuggat si Bagi, nakapakay na ba aku ini? Kaya na pa aku ini, nagpanaw-panaw ini. Yari na aku ini, di' mu lang aku ini maniug ini, nakapakay na ba aku ini? Ay, kung na, nalawa' na aku. Ini na aku, nakapakay na ba ini? Manga kababayan, naunu na ba lagi Ina' Dayang ini? Taga na. Sin awal jaman, sin huling jaman, hi Ina' Dayang lugay na bituanan, yari ha kabuuran, naglawag kabuhianan, way na yun na ilimbang. Hawnu na ba ini, Rang, hi Bagul? Nakapakay na ba in anak ku ini? Magmula na aku, ala, nalawa' na in jantung ku. Hawnu na ba ini? Naabut ku na, Rang, hi Mabud. Amu distinu ini naglaag ha anak ku. Nag-agad kami Amerikano baha' yaun. Sakali, nakabutas ini dayn kāku'. Mangasubu-ngasubu aku kunu', kalu-kalu in kalang-kalang ku makaingat. Na ba, Rang, ini, Rang, ini na aku matay, pigi budi ini. Lingkat si Mabud, yung Maria na Mabud, kunak ng taon. Puta' pinabalu ku, laung sin makuan. Laung sin maas-maas ba, makunak yun. Unu na ba, imanag asu yun. Bala imanag sisira-sira. Lagu pa ku imasira, imasu yun. Ay. Makapakay na aku, iri na aku, butang hawnu ini. Yari na aku, ya, punto kambud. Ay, ikaw na. Layaw na aku nagpanaw. Sumakit na mahawakan ku. Malumi na sabi manga samin, kanu-kanu ku rin ilianuan. Kana bang kaw giyagadjihan, sa' manga lisu' mu, sa' na kaw maghinang sakit sin manga ukuan. Duun, dangin tawan ra sin manga kapinit-pinitan. Ay, lingkat na sin manga kuan, ini, manga hinang ini. Uy, sa' malumingkat sin, ay. Unu ba in pagkuan ini? Mari ini manga kabayasang. Bat yari taas mu. O, ini mingkat mu pa. Kalu-kalu mama ko, kalu na laung mu. Ngayu-ngayu aku. Lingkat in bay ini. Ba, kuan ini. Aray, bat sa amin ba ini? Ana. Oh, wala' lawayan ini. Pinto. Biya' diin in pagkuan ini? Ha, pagbiyanun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Naglaag ba aku ini, ma'am, kan Ina' Dayang. Ipangatu' kini manga bayasang, sakali upis. Na biya' na ba hadtu, ante? Bang sa' pa mamakalabay na dayang nandi, unu bang unu na bayta' mu sin naglawag aku kaniya, bat in naabut ku in mamataas budi ini. Sakali amun nag-iisang bahay didtu sa kuan ini, sa taas. Daw sin Tagalog. Na okay na, magsukul na. Pagkarisin boss ku, pag-amahan na sa bako. Isari ruun. Di' na aku mamagtimul, di' ruun da mana kikita'. Lanuan ku mamagbalik. Yaw na, mabak mamanginum-inum mata. Yaw na, lanuan mamagbalik. Ay, kuan, jeep, jeep. Ay, lingkat. Kajura ini. Mari manga tau itu kain na yakaran mari. Ay. Mari ini miyu-miyu. Sa' in siwi rumah silikan, mari pa, pagguyurun biyahan. Jipin ka ni manga biyahan tu. Magwangkat ba? Ay, di' maggulto din nagkatarak-tarak yaun. Ay. Magtudak-tarak. Biya' diin in pag, ay. Ito, lagu na kaw yan. Ay, lagu. Kakarak ko na siya ni mu ini. Biyahan. Biya' diin in pagkuan ini, lagu na kaw. Ay, biya' diin in. Ay, sa pag-anditun siya, sakat kaw magpataas. Biya' diin in pagkuan ini? Sakat kaw ruun, pag-anditun siya. Di' mabisud, mati. Mabisud, bakat kaw pataas. Tinggi niya ba, di'. Kaw, mata-mata ini, katuko, katuko pataas. Biya' diin, biya'. Biya', biya', na, biya'. Na, wala' ka pa. Di' mabisud, di' mabisud. Ay. Astagin, isteri Samlani kay Bagul, ay, mesti ginagawa. Ay, di, Samlani si Mingud, bukan nagbata-bata na isab ya kan Bagul yaun. Nakapakay na baha' ini in anak ku ini, nalawa' na wala'. Ay, kaya hi Ina' Dayang, naguna baha' ini. Di' ku na ini kahatihan. Ay, hi Putli. Ay, Ina' Dayang, piyakain kaw yan? Naglaag ba aku kan Bagul, nalawa' in anak ku. Naabut ku na ini in distinu mari ha ini. Naglaag. Way mu kakita'? Yadtu nagtatarak-tarak ka na Samlani. Aw, no. Ay, yadtu ha kuan. Abat, yadtu. Dupang-dupang, mulahun ku na tuud yan, manga bata'-bata' yan. Oh, iban ku madtu. Ay. Laagan ku na, pupuhan ku tuud yan, pupuhan ku tuud yan. Aw, ni namu. Yadtu didtu. Na, kadtu na kaw. Kadtu ku na, kadtu na kaw. Okay na, okay na. Lagun ku pa madtu. Aw, dumaha yadtu in pagyanun yadtu. Ina'. Pagyanun, Ina' Putli. Ang katawa. Na, Bagul. Hinamu, hinamu. Ang dupang, ya, dyan na lang Samlani dupang-dupang yaun, hi Bagul-Bagul amu larutas ang yaun. Kita' ku mari, nagdalaga ku na imulay kain na. Nagkusawa. Bituanan. Hi Ina' Dayang, way na nagpakakinam, way na nagpakananam.